भइया बहिनी लोग, आप सब वीडियो देखो और कमेंट कइके जरूर बतावा जाए कि वीडियो कैस लाग, और लाइक करे कहिया तो बिल्कुल न भूला जाए। भतार काटो लोग, जब देखो तब सभे जनी हमें बनावे खवावे के धमकी दियत रही। अब देखे कैस हमार बिटिया खाना बनावत ही बढ़िया नीक नीक। हो देखो बड़की जिज्जी बूढ़ा के, कैस चारों जनी मिलके बरिया फुलौरी छानत हईन, मटर पनीर कोफ्ता कुल बनत बाए। पतोहन से अलग होइके बुढ़िया बड़ी खुश है। होई लिए दियो खुश झिनका, 4 दिन के चांदनी फिर अंधियारी रात। कितना दिन के बिटियो हियां रहिहैं, आखिर कहियो न कहियो तो सभे जनी लौट के अपने ससुररिया जाबे करिहैं। तब बूढ़ा अइहैं अपने सबके दुआरी नाक रगड़े, ओकरे बाद इनके बताइब हम। देखत हयू जिज्जी, कैस मेर मेर के आइटम बनत है। जब हमरे सबके नैहरे से केहू आई जात है तो बूढ़ा के कुल जरी जात है। अब बिटियन खरती रोज मटर पनीर बनत बाए। अब इनके बुढ़ंचा के पैसा नाई खतम होत है। हाँ जिज्जी, हमरे सब हियां साग भात बनाइत बाए, अब बुढ़ंचा पकवान खाए जात हई। अरे बहिनी, वै सब बिटिया हुए, अब हमरे सब पतुआ हुई। जब बूढ़ा बिटियावन और पतोहियन का एक समान मनते होती तो का करे ई सब होबे करते। जाए दियो जिज्जी, इतना उदास न हुओ। अब हमरेउ सब रोजे बढ़िया बढ़िया आइटम बनावा खावा जाए। आखिर हमरेन सबके मर्दे तो कमाए कमाए दियत है। देखत है माई, तीनों मिला के कैस देख देख बरी जाती हैं। का रे बच्ची, अबहीं तो तोहन हयो तो हमार सेवा पाती करत हयू, खबो अलगी बिलगा बनत बाए, लेकिन जब तोहरे सब अपने ससुररिया चली जाबू तब हमार का होए बिटिया? तब तो हमें फिर पतोहियन के लगा जाएक परे। माई, तू इतना चिंता काहे किहे हयू, हम वहू के तोड़ निकाल लेहे हन, तुहे अब एनहन भतार काटिन के मुँह नाई देखे परे। कवन तोड़ रे बच्ची? देखो माई, तोहरे तीन तीन बिटिये हईन, और सब ओसरी ओसरी तोहरे लगे आए के रहिए। 3 महीना हम रहब, 3 महीना बड़की दीदी रहिए, और 3 महीना फुलगेना दीदी रहिए। अब तुहे केहू कोड़े नाई गिरेक है। हो देखो बहिनी, एनहन कुल के, ये सब तो ओसरी लगाए लिहिन। अब का करे बुढ़िया हमरे सबके लगे आए, जब इनके बिटिया यहीं टिकी रहिए। हाँ जिज्जी, यस ना हुए, यहीं रहत रहत कुल धना संपतिया एनहन कुल अपने नाव करवाए लिए, तब हमरे सबके का हुए हमार जिज्जी? हमरे सब तो बर्बाद होई जावा जाए। अरे झिनका बहिनी, इतना टेंशन न लियो, ऐसे कैसे ये सब कुल लिखवाए लिया जइहैं। बड़की जिज्जी, वह देखो तोहर फोनवा बाजत बा, देखो तो के हुए। हेलो, हाँ, के बोलत हो? अरे दीदी, हम हुई तोहार भौजी, हमार नंबरवा सेव नाई किहे हयो, जौन पूछत हयो कि के हुए। जरे जाए बहिनी, ई भतार काटी बड़ी बेकार है, यही नाते हम एकर नंबरवे नाई सेव किहे हई। अरे नाई भौजी, नंबरवा तो सेव किहेन हई, लेकिन अँखिया महिया थोड़े प्रॉब्लम चलत बाए, यही नाते पढ़ी नाई पाएन। और बताओ भौजी, आज तू कैस फोन कई दिहू है? दीदी, आज हमरे सब तोहरे घरे आइत बाए, यही नाते सोचेन लाओ फोन कइके बताई दी, जौने दीदी आपन तर तैयारी कई लिए। कवन तैयारी करेक है भौजी? आओ तोहरे सब, हमरे घरे तो हरदमे कुल धरा उठावा रहत है। ठीक है दीदी, तो अबे थोड़े देर में हमरे सब पहुँचित है। का भय जिज्जी, काहे इतना टेंशन में आई गयू? अरे बहिनी, हमार भौजी लोग आवत हैं, और तोहरे सब तो जनते हयू कुल, घर में दू दू चूल्हा बरा बाय, जो देख लिहैं तो का सोचत जइहैं सभे जनी। जाओ हमार जिज्जी, यमहन इतना टेंशन के कौन बात है, भला बाँटे मरे से केउ बचा है? हाँ जिज्जी, अब ई बात अलग है कि अपने सबके बंटवारा नंदियन से भय है, लेकिन आजकल के जमाना में इहो कुल चलत है, तोहार भौजी लोग समझ जइहैं। लेकिन तो बहिनी, अपने सब तो कुछ बनायन नाई हैं, का खइहैं सभे जनी? हमार भौजइये बड़ी दुष्ट हैं, जो सही से खाए पिए के ना पइहैं तो बड़ी बेइज्जती करिहैं। अरे जीजी, तू चिंता ना करो, इन्हन कुल का डोले तो दियो, बस मटर पनीरिया के सब्जिया और कोफ्तवा चोराए के लाइत है, धई लीत है। मोटकी दीदी, ए दीदी, हमरे सब आइ गएन। अरे मोरी माई रे, हमरे सब पिलनवे बनावत रहि गएन, सभे जनी आइउ गई दादा, अब का होई? बड़की जीजी, अबे बैठा रहे ना काम चले। चलो बहरवा चल के उनके सबके स्वागत सत्कार करो, जौन होए तौन देखा जाई। हे देखो माई, इनके सबके दुआरे प खटिया धरा रहा, सब जनी आए आए बैठ गई। कोहो भौजी, कहाँ रहिउ है तोहरे सब, जौन इतना जल्दी आए के पहुँच गयू? ई का हो दीदी, हमरे सबका अइबो तुहे नीक नाई लाग? अरे नाई भौजी, हमार कहेक ऊ मतलब नाई रहा है, लेकिन हम सोचेन के जान अबहीं तोहरे सबका टाइम लागे आवे में। दीदी, हमरे सब यहीं तोहरे चौरहवे पे तो रहेन है, वहीं से फोनवा कइ देहे रहेन। ई का बच्चा, तोहरे दोनों जनी आँख खोलवाए हौ का? अरे नाई अम्मा, अइसन बात नाई है, बहरवा निकरा गै तो बड़ा तेज घाम लागत रहा, यही नाते लगाए लीन गै। कोहो बच्चा, तब तू काहे नाई चश्मवा लगायो, आखिर तोहरो तो घमवा लागत रहा हुए। जाओ अम्मा, तू तो चश्मवे के पीछे पड़ी गयू। अम्मा, हमरे सब अपने छोटकी नंदिया के बियाहे के न्योता लइके आए हैं, सबसे पहले तोहरेन घरे आइत है। कोहो बच्चा, घरा महिया मर्दवन के अकाल पड़ी गए रहा का, जौन तोहरे सब न्योता लइके आयो हैं? अरे अम्मा, आज हमरे घर के मर्दवै साफ सफाई करत है, तो हम सब सोचेन लाओ कार्डवा हमहीं सब दे आई सबका। तब्बे ई मोटकी भतार काटी हमरे बेटउआ से चौका बर्तन करवावत है। अपने भयवन का इहे कुल करत देखे है, उहे नियमवा हमरे घरा में चलावत बाए। चलो, ई अच्छा भय दीदी कि तोहार तीनों नंदिया यहीं मिल गईन। इन्हों सबका कार्डवा यहीं दे दीत है, नाहीं तो हमरे सबका घरा तक दौड़ी जाए के परत। देखो भौजी, कार्ड दिएक हुए तो घरे ले जाए के दे के आओ, तब हमरे सब तोहरे घर के न्योता मानब, नाहीं तो हमरे घर से तो केउ ना जाए न्योता हकारी करे खरती। देखियो जीजी, बोली ये चोर का हो। हाँ भाई, जो तोहरे तीनों जनी ना जाबू तो हमरे बहिनिया के बियाहवे ना होए। अरे, ई तो कहा हमार भौजइये न्योता लेके आए हैं, नाहीं हमरे नैहरे महिया ई सब नाहीं हुअत। सबके व्हाट्सएप पहिया कार्ड के फोटो भेज दीन जात है, होई गए न्योता। जीजी, हमरे यहाँ इहे चलन है, ऐसे सबके यहाँ कार्ड ले ले नाहीं दौड़ा जात। जो हमरे यहाँ एह मेर के केउ न्योता भेजत है ना भौजी, तो हमहू वही व्हाट्सएप पर 500 रुपया न्योतनी भेज दीत है, लेकिन ये असत मनई के घरे नाहीं दौड़ी जाइत। मने तोहरे सब खाली ऐसे बतकहिये करत जाबू कि लइबू इन्हें सबका पनियो धानी पियइबू? तू का मरी जात है अम्मा, भौजाई इनके सबके हुए, चाहे पियावे पानी चाहे ना पियावे। अरे नाई बच्ची, एह मेर के ना बोलो, ई सब घर के इज्जत का मामला है। अब इन्हें सबका का पता कि घर में काव काव चलत बाय। पानी पत्ता लाओ पियाओ, खाना पीना सबका खवाए दियो, बस ऐसे बैठाए रहबू। अरे जीजी, बूढ़ा का का होई गे दादा, बड़ी मोहगर बनत हई। अरे अम्मा, रहे दियो इतना परेशान हुए का, हमरे सबके भूख नाई लाग है। एमहन कौन परेशानी वाली बात है बच्चा, तीन तीन जनी हई, नाते बाते के सेवा सत्कार न कर पावे। इनके बुढ़ंचा के देखो, बड़ी मोहाए गहीन हमरे भौजइयन का। मोटका, अब काव खड़ी होई के ताकत है, जाओ खबवा लाई के दियो अपने भौजइयन का। कवन खाब लई है माई, जब कुछ बनाए नहीं है। बच्ची, तोहरे सब यह मेर के न बोलो, नात बात सबके हुअत है, जौन अपने ओरिया बना है, लावे खवाए दियत जाए। माई तो एकदम में पगलाए गए हीं, कुल खबवा इन्हीं सबका खवाए देबे हैं। जाओ तीनों जनी दौड़ के लेके आओ, जौन खबवा तोहरे नंदिये बनाए हीं। आ तोहर भौजइयो तो देखे कि कौन मेर के खाब बनावत ही हमार बिटियवे। ठीक है अम्मा, जाइत है। चलो भौजी लोग, भीतरा बैठ के खाए लियत जाओ। कहाँ भीतरा लई जात है? ले आओ, यही खटिया पर बैठी ही सभे जनी, दे दियो, यहीं खाए लियत जाए। खाओ भौजी तोहरे सब, हमार नंदिये बहुत बढ़िया खाना बनावत ही। दीदी, बतिया सही कहती हो, खनवा बहुत नीक बना बाए। जाओ कुल सब्जियां यहीं उठाए लाओ, नाई दौड़ दौड़ हरदम जाबू लावे। ठीक है अम्मा, ले आवा जात है। भौजी लोग, तोहरे सब खात जाओ, अबहीं बहुत खाब बना है। अरे दीदी, अब रहे दियो, नाई पेटवा फाटी जाए, बहुत खाए लीन गए। कहाँ अबही काव खाए ली हो, खात जाओ अच्छे से। यह देखो भौजी, कुल उठाए लाएन, खात जाओ सब जनी अच्छे से। माई, जौन तू दान के कुरिया बैठी है ना, अब जो खत्म हो जाए तो हमरे सब बनाइब नाई। देखत है दीदी, ये सब कैस खाए भिड़ी हैं, लागत है अपने सबके लिए कुछ न बचे। हाँ बहिनी, कहत रही कि भूखिए नाई है, और खवाई देख के तो यस लागत बा जैसे 3-4 दिन से खाए नाई है। भौजी, और कुछ लेबू? नाई झिनका दीदी, अब रहे दियो, कुछ दिए कहिया पेट भरि गए अच्छे से। लियो दादा, जब कुल खबवा खत्म हो गए तब इनके सबके पेट भरा है। अच्छा दीदी, अब हमरे सब जाइत है, काहे कि औरो जगही न्योता बाटे के है। और हाँ दीदी, ये मिठाई और साड़ी कपड़ा लाए हैं हमरे सब, एका अपने हिसाब से सबका दे ले दिहू। ठीक है भौजी, तोहरे सब चिंता ना करो, हम सबका दे दियब। अच्छा तो ठीक है अम्मा, अब हमरे सबका निकरे दियो, नहीं बड़ा देर हो जाई। ठीक है बच्चा, जब तोहरे सबका ई कुल करेक है तो सौकेरे निकर जात जाओ। का रे माई, अब अपने सब काव खावा जाए, कुल खबवा तो खत्म होई गए। काहे चिंता किहे हो बच्ची? इनके तीनों जनी वाला तो बचा है, वका खाए लीन जाए। अब मजा आए झिनका, इनके सब वाला खबवा खत्म होई गए बाए, देखित काव खात जइहैं। ई बहुत बढ़िया भई जीजी, चली रही सब जनी मटर पनीर खाए। अब तोहरे तीनों जनी ऐसे खड़ी रहबू कि हमरे सबका लाई के खबवा देबू? कैस खबवा बूढ़ा, तू तो अलगे बनवाए रही है, जौन बनाए रही तोहार बिटिया, जाओ बैठ के खाओ पियो। कहो भौजी, उ खबवा तो तोहार भौजइये बैठ के खाए लिहिन, तो अब हमरे सब काव खाई? हम कहे रहेन तोहरे सबका कि हमरे भौजइयन का खवाओ, का करे खवावत गयू है? और हाँ बच्ची, हमरे सब खाली तीने मनई के हिस्सा बनाए हैं, ज्यादा नाई है, तुहे सबका खवाई दियब तो अपना काव खात जाब? चलो बड़की जीजी, अपने सब खाई, जेकरे भूख लाग होए ते दोबारा बनाए खाए ले। सर सामान हइये है घर में, कोनो चीज के कमी थोड़ो है। माई, ई कुल तुहिन कहिया लागे, जाओ बनाओ खाब पानी, हमरे सब तो अब दोबारा नाई बनाइब। देखत है बहिनी लोग, जो अपने बिटियन के कहवा मान लिहे होइत, तब्बे नीक रहा, कम से कम भूखे तो ना रहेक परत। भैया बहिनी लोग, हमरे नंद लोग बहुत बढ़िया मटर पनीर के सब्जी बनावत ही, आपो सबका खाएक होए तो आई जात जाओ। भैया बहिनी लोग, वीडियो का लाइक करो, कमेंट करके जरूर बताओ कि आप सबका वीडियो कैस लागे। वीडियो देखे के लिए आप सबके बहुत बहुत धन्यवाद।